रानिया राड़े वे सुख मंगनी, अबीर दा वे सुख मंगनी, अबीर दा। रानिया राड़े वे भी पानी, सतवन्ना वे भी पानी, सतवन्ना। रानिया राड़े वे सुख मंगनी, अबीर दा वे सुख मंगनी, अबीर दा। रानिया राड़े वे भी पानी, सतवन्ना वे भी पानी, सतवन्ना। मामा करा बक्का वे विच लानी, अखंड वे विच लानी, अखंड। चितनिया राड़े बेरंग लानी, सत बेरंग लानी, सत। जिसलै सौन औन लगदा, धुप्पां मतियां होंदियां ते कूंजां उड्डी जंदियां प्हाड़ें च। बिल्कुल। ते उद्धरा एह् प्रतीक ऐ कुड़ियें कन्नै जुड़े दा। क्या बात। एह् कुड़ियां जेह्ड़ियां न, एह् इʼयै नेह् बड़े गीत। नमीं डोगरी संस्था पासेआ अज्ज ग्रां बटैरे च अस आए दे आं। आने दा कारण केह् ऐ? ध्यान सिंह होर, और जो कम्म इʼनें अपनी जिंदगी च कीते न, केई दशकें थमां इस कम्म दे प्रति लग्गे दे न। इʼनें इन्ने अनथक प्रयास कन्नै रुत्त राड़े जेह्ड़े न, इंʼदी जिम्मेवारी ऐसी लैती कि मन खुश होई जंदा कि अज्ज बी ओह् रीत, जेह्ड़ियां साढ़ियां रोह रीतां न, ओह् लुप्त होआ करदियां न, लुप्त होआ करदियां बारी-बारी कन्नै। लेकिन राड़े हर साल दिक्खो, एह्दी चर्चा होंदी, कुत्थें? फलानी जगह। कुʼन करा दे? ध्यान सिंह होर। इंʼदा जिसलै नांऽ आंदा ते मन खुश होई जंदा कि कोई ना कोई बंदा कुसै बक्खी ते लग्गे दा। साढ़ी अपनी जेह्ड़ी विरसा, एह्दी सांभ-संभाल, इसदी दिक्ख-रिक्ख ते कोई करा करदा। अगर एह् अग्गें आंदे न, इंʼदे कन्नै सपाही बड़े न कम्म करने आह्ले, पर इक बंदा ते कोई कैप्टन होना गै चाहिदा ना बिच। श्री ध्यान सिंह हुंदे अनथक प्रयास दे कारण रुत्त राड़े साढ़े डुग्गर दी परानी रोह रीत, जिसी केई दशकें थमां कायम रक्खने च ध्यान सिंह होरें कोई कसर नेईं छोड़ी दी। इस बरेस च बी एह् रुत्त राड़े साढ़ी प्रेरणा बने दे न। इंʼदे कारण गै एह् सब किश पासिबल होआ दा। में नमीं डोगरी संस्था पासेआ उंʼदे इस उद्यमी प्रयास ताईं इस महानायक गी मबारकबाद दिन्ना ते परमात्मा अग्गें उंʼदे अच्छे स्वास्थ ते लम्मी उम्र दी कामना करना कि एह् कायम रौह्न, साढ़े सिर उप्पर उंʼदा आशीर्वाद रʼवै ते इʼयै नेह् जेह्ड़े प्रयास चलदे रौह्न और लोकें गी प्रेरणा देन कि जेह्ड़े बाकी साढ़े कोल रोह रीतां लुप्त होआ दियां, अस उʼनें संभालियै ते अग्गें चलाचै। नमीं डोगरी संस्था पासेआ और जिन्ने बी साहित्यकार, कलाकार नमीं डोगरी संस्था कन्नै जुड़े दे न और में आखङ पूरे डुग्गर दी तरफा, असीं मानजोग श्री ध्यान सिंह होरें गी नमन करने आं। एह् नमन योग्य न। एह् अपनी धरती कन्नै जुड़े दे न, अपनी रोह रीतें कन्नै जुड़े दे न, अपने ध्यारें कन्नै जुड़े दे न, पर्वें कन्नै जुड़े दे न। और इंʼदे व्यक्तित्व जेह्ड़ा ऐ ओह् इस धरती दी खुशबू कन्नै भरोचे दा ऐ। और एह् अपने लोकें कन्नै प्यार करदे न, भाशा कन्नै प्यार करदे न। ओह् बड़ा लम्बा सफर ऐ, में समझना कि 50 सालें कोला बी ज्यादा सफर ऐ इंʼदा, साहित्यिक जेह्ड़ा सफर ऐ। और जिसलै इʼनें दिक्खेआ कि साढ़ा इक पर्व जेह्ड़ा कि चित्रकारी कन्नै जुड़े दा ऐ, जेह्ड़ा मौसम दे बदलाव कन्नै जुड़े दा ऐ, जेह्ड़ा ऐ रंगोली कन्नै जुड़े दा ऐ, जेह्ड़ा खान-पकान कन्नै जुड़े दा ऐ, जेह्ड़ा कुड़ियें गी इक मौका दिंदा ऐ कट्ठे बेहियै गल्लबात करने दा, चर्चा करने दा, ओह्दे कन्नै जुड़े दा ऐ। और जेह्ड़ा साढ़े एहसासात दी तर्जमानी करदा ऐ, जेह्ड़ा साढ़े समाज गी जोड़दा ऐ, और इक सकारात्मक ऊर्जा असेंगी दिंदा ऐ। जिसलै इʼनें दिक्खेआ कि एह्दे च थोह्ड़ा एह् पिछड़े करदा ऐ, लोक थोह्ड़े एह्दे कोला हटे करदे न, ते अज्ज कोला कोई 38 साल पैह्लें इʼनें इक मुहिम चलाई कि रुट्ट राड़े जेह्ड़े न, एह् जेह्ड़ा पर्व ऐ, जेह्ड़ा त्यहार ऐ, इसी असें बढ़ावा देना। ओह् जेह्ड़े लोक बिसरी गेदे न, उʼनेंगी जगाना, ते इʼनें जगाया। ओह् इʼनें इक शमा, इक जोत जेह्ड़ी ऐ, ओह् 38 बʼरें शा चला दी ऐ, और इक जागृति बने दी ऐ और बनी ऐ लोकें बिच, और इक उत्साह पैदा होआ। हून चूंकि एह्दा, आईटी दा जमाना आया, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी दा, सोशल मीडिया बी ऐ, ओह्दे कन्नै होर इंʼदा जेह्ड़ा सोच ऐ, उसी बढ़ावा मिलेआ ऐ। और अज्ज असी आए आं इʼनेंगी नमन करने वास्तै, इʼनेंगी मिलने वास्तै। इक ते रुट्ट राड़े जेह्ड़े इत्थै राह् दे न, चित्रकारी होई दी ऐ, एह्दे कन्नै केह्ड़ा संगीत जुड़े दा, ओह् बी असें, ओह्दे च रिकार्ड होआ। और दूआ, एह् चित्रकारी बी होई, और मुड़ियै असें चेता कीता कि पर्व जेह्ड़ी ऐ, एह्दी म्हत्तवता केह् ऐ। ते असी तुसें गी सारे नमन करने आं। और में एह् तुसें गी सिर्फ इक निवेदन करङ कि एह् जेह्ड़ा थुआढ़ा 38 साल दा जोड़ ऐ एह्दे कन्नै, रुट्ट राड़ें कन्नै, और तुसें सारें गी इʼयां बन्नियै रक्खे दा, और जिन्ने बी ग्रां पिंड चनाब दे कंढै-कंढै हैन अखनूर च, उत्थै तुसें एह् जोत जगाइयै रक्खे दी ऐ। एह् प्रेरणा तुसें गी किʼयां आई और तुसी अग्गें एह्दा भविष्य केह् दिखदे ओ? ललित जी, एह् जिसलै साहित्यक गतिविधियें च में पैर पाया ते मी भाशा जेह्ड़ी ऐ ना, ओह्दे आस्तै लोक वार्ता, यानी कि लोक संस्कृति दे, लोक साहित्य दे जेह्ड़े न गीत संगीत दे इलावा उंʼदे च बरतून जेह्ड़ी शब्दें दी होंदी, उसी दिखदे होई मिगी किश थोह्ड़ा-बहुत अपने भाशा च नुक्स लब्भन लगी पे। तो में फिर ओह्दे आस्तै जिसलै इद्धर अध्ययन करना शुरू कीता, ध्यान दित्ता, तां में फिर ऐसे जेह्ड़े कोई पर्व ध्याड़े जेह्ड़े संस्कृति कन्नै जुड़े दे, जी। जेह्ड़े खेतीबाड़ी कन्नै खास तौर कन्नै जुड़े दे, जी। उंʼदे अल जिसलै मेरा रजू होआ, ध्यान गेआ, और उस दा में अनुभव करन लगी पेआ, जी। तां मिगी पता लग्गा कि एह् ते किश है गै नेईं, रेह् दे गै नेईं। जी। हून ते लोक भाखां बी निं गा लगी पेदे, बिछोड़ा दे। हून कुड़ियां जेह्ड़ियां न, ओह् थोह्ड़े-बहुत अगर राह् दियां न साख, ते ओह् बी साख घर-घर रड़ा दी, हून कट्ठी चुट्टी बी निं करा दियां। कोई ऐसा जमाना आई गेआ। तो एह् जेह्ड़ा ऐ, खास तौर कन्नै एह् जेह्ड़े राड़े रुट्ट हे न, एह्दे च बिल्कुल रेह् गै नेईं, एह् ते खत्म होई गे। हून कुʼन रोज जा दा उत्थै दरेआ पर जां ओह् नलके पर गै अपने न्हाई लैंदे लोक, नलके पर गै पानी भरी लैंदे। ते नलके बी अगर नेईं हैन ते कुʼन जेह्ड़ा एह् इन्ना सोचदा? ते जेह्ड़े कुड़ियां जेह्ड़ी पढ़ाई कोला कोई ओह्दे चा प्रेरणा निं लै दियां इक्की। जी। पढ़ाई बी जेह्ड़ी ऐ ना, ओह् बी ओह्दे च एह् पाठ्यक्रम च है गै निं सब किश। ओह्दे कन्नै एह्दा कोई तल्लक गै निं रेह्दा। तो फिर किʼयां कीता जाग? इस गल्ला में सोचेआ कि जिन्ना मुमकन होई सकदा, एह् जेह्ड़ियां परानियां रीति-रवाज न, जेह्ड़े असेंगी अग्गें लेई जाई सकदे न, जी। जेह्ड़े भाशा लेई बी जरूरी न, साहित्य लेई बी जरूरी न, संस्कृति लेई बी जरूरी न, संस्कारें लेई बी। संस्कार लेई बी जरूरी न। और डेवलपमेंट दा जेह्ड़ा प्रोसेस ऐ, जेह्ड़ा विकास निर्माण दी गल्ल अस जिसलै करने आं, ओह्दे च उस विकास निर्माण गी अग्गें बधाया जा जां होर ज्यादा बधाने आस्तै, तेज करने आस्तै, उसी गति देने आस्तै अस इʼनें चीजें गी अपनाचै दोबारा। ते एह्दे मताबक गै अपने आप गी चलाचै, एह्दे कोला बक्खरे निं होचै। हां गुरु जी, हां जी। में इक थुआढ़े अग्गें बेनती करा करना कि अज्ज नमीं डोगरी संस्था, हां, थुआढ़ा आशीर्वाद लैने आस्तै इत्थै आई दी ऐ, हां। और रुत्त राड़े बी, इसदे ध्यार चला करदा ऐ। नमीं डोगरी संस्था गी अज्ज दे इस ध्यार उप्पर तुस केह् अपनी तरफा मैसेज देना चांह्दे ओ? दिक्खो जी, एह् इक साहित्यक संस्था ऐ, लेकिन थोह्ड़ा-बहुत मसीकी, म्यूजिक च बी एह्दी थोह्ड़ी-बहुत पहचान ऐ। पहचान ऐ, लेकिन फोक च नेईं। फोक पैह्लें ते बाकी म्यूजिक बाद चाहिदा, मेरे मताबक। जी, जी, जी। नंबर 2 कि एह्दा शैह्रीकरण गै होई गेदा भाशा दा बी ते साहित्य दा बी। जी, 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 जी। एह् कोई चंगी गल्ल नेईं ऐ। बड़ा, बड़ा ठीक आ। नेईं, नेईं, बड़ा ठीक स्हेई ऐ। दिक्खो ना, अस अगर ग्राएं च नेईं जाई सकगे, ग्राएं च लोकें कोला फीडबैक नेईं लैगे। भाशा ग्रां च बी नेईं हो रेही दी हून, बड़ी अजीब गल्ल ऐ। दिक्खो ना, हून तुस हून, अस बलम जेह्ड़ी ऐ ना, ओह् इक हथ्यार ऐ। जी, जी। ते ओह् जेह्ड़ा हून हिंदी च जां हिंदवी च बलम ऐ, ओह् ते बलम होई गेआ सज्जन। हां जी, जी। इʼयां गै एह् फर्क जेह्ड़ा शब्दें दा, शब्दावली जेह्ड़ी ऐ, ओह् लुप्त होआ दी ऐ। इस गल्ला ओह्दा कारण एह् ऐ कि अस सारे नग्गर बासी होई गेदे आं। और खाने ने गै अजकल हां, पिज़्ज़ा। जागतें गी हून पिज़्ज़ा आई गेआ, जां ओह् प्लास्टिक गै ते ओह् बाकी चीजां भुल्ली गे। हून केह्, हून कुʼन घ्यूर सुच्चियां कुʼन पका दा? हैं? मद्दरा, माह्नी। अज्ज में ओह् अम्ब चुप्पा दा देसी, ओह्दा च उसी ओह् छच्छा निं, मुच्छां, में आखा मुच्छें आह्ले अम्ब न। ओह् में आखेआ, इʼनें अम्बें दी माह्नी बनदी ऐ। जी, जी, जी। इʼनें अम्बें गी तड़कना, थोह्ड़ा पानी पाना ते बिंद हारा गुड़ पाने दी लोड़ निं ऐ। ते नज़ारे लैओ। एह्दे कन्नै गर्मी दूर होंदी ऐ। ओह् ते रेही गे, गल्ल बक्खरी। एह् नेचुरल चीज ऐ ना, कुदरती। ध्यान सिंह जी, में नरेंद्र सिंह चिब। हां जी। मेरा सवाल एह् ऐ कि जेह्ड़ा विरसा तुसें 36, 37 जां 38 साल तू सांभियै रक्खे दा, ते केह् इस जगह च तुसें कोई ऐसा बंदा त्यार कीता ऐ जां ऐसा कोई कि जेह्ड़ा इस विरसे गी, थुआढ़े गी अग्गें सांभियै चलाई सकै जां इसी बधाई सकै, फैलाई सकै? हाली तक्कर ते कोई बी निं लभदा मी। जिन्ने आए ते आ रेह् पैह्लें मेरे कन्नै। एह् गुस्सा ते वैसे इंदा मातृ शक्ति ऐ। जी, जी, जी। स्हेई गल्ल ऐ। लेकिन इंदे च गै कोई त्यार होऐ तां, क्योंकि एह् कुड़ी, एह् कम्म ऐ इंदा। जी, जी, जी। नेईं, जिʼयां एह् अपने लेडीज ने, मैडम होर ने, एह् आखा दियां कि इʼनें बी थुआढ़े लेखा थोह्ड़ा रक्खे दा ऐ, सांभे दा इʼनें। जी। नेईं ऐ। इʼयै जे चार मेरा मतलब आखना इʼयै ऐ कि ठीक आखा दियां न, इंदी बी कोशिश ऐ, जेह्ड़े घर राह्ड़े रांह्दियां न। में बी, लेकिन टैलीफोन ते में करने पौंदे ना। इʼयां करो, नेईं, इस नंबर इʼनें बी देओ ना। इक चीज दस्सो। हां जी। जिʼयां तुसें विकास दी गल्ल कीती कि विकास ते ठीक ऐ, अजकल बड़ा शैह्रीकरण होई गेआ। लोकें घरें च पैह्ले कच्चे बेह्ड़े रक्खे दे होंदे हे, अजकल सारे पक्के रक्खा दे न, गमले रक्खी लैंदे न। कोई ऐसा संदेश देओ कि बजाए इसी परंपरा गी इत्थै, मतलब, ओह् आदमी त्यार करने, घर-घर वैसे ही त्यारी होई जा जिʼयां पैह्ले होंदी ही। कुछ ऐसा संदेश कि लोक घरें च छोटा जेहा इक टुकड़ा रक्खन कच्चा। नेईं, जरूरी नेईं। नेईं, कोई गल्ल नेईं, कच्चा नेईं ऐ। जरूरी नेईं। दिक्खो, लेकिन मते लोकें, कोठियें आह्ले खास तौर पर, उंʼदे कोल जगह होंदी ऐ, घाऽ लाए दा उʼनें उत्थै, बड़ा कीमती घाऽ। लेकिन जां गमले, हून गमले बी अगर अस परमानेंट करी लैचै इक जगह ऐ, जां ओह् गमले जेह्ड़े उʼनेंगी जमीन च दब्बी ओड़चै। लग्गियै दब्बी ओड़चै, जां इʼयां बी अगर अस फर्श उप्पर, पैह्लें लोक कोठे बी राह्ड़े रांह्दे हे, तुसें सुने दा। हां जी, हां जी। बक्करियें कोला, हां, कोठे पर रांह्दे हे, इस गल्ला कि बक्करियां लोक खुʼल्लियां रखदे हे ना। कच्चे होंदे हे। जां माल, कच्चे बेह्ड़े जां कोठे बी ते कच्चे हे ना, हां जी। लेकिन माल जेह्ड़ा खाई ओड़दा हा राह्ड़े, हां जी। ते जागतें दी खेढ खराब होंदी ही। हां जी। जां दूए शब्दें च खेढ निं आखो तुस, जेह्ड़ा जनानियें दा अपना कम्म हा, ओह् खराब होंदा हा। ते ओह्, परंपरा जेह्ड़ी राह्ड़े, चित्रकला, ते ओह् इस गल्ला, ना। हां, ओह् इस गल्ला उप्पर बी कोठे दे अपने, इन्नी हारी मिट्टी जिन्ने च गलमे च औंदी होऐ, घड़े दे गलमे च। एह् सब संभाले, एह् गलमे जेह्ड़े न, अज्ज लभदे न, एह् जाओ ना तुस उत्थै आवे पर, मैंह्गे दिंदे न ओह्। ते ओह् एह् दब्बी देन अगर ओह्, ते एह्दे च कोई बूह्टा लाई देन, मर्चां लाई लैन, टमाटर लाई लैन, कुछ लाई लैन, परमानेंट। ते ओह्दे च इʼनें दिनें इक एह् लाई लैते फसली, अगर मनासब समझन। लेकिन दिक्खो ना, हून में बंगलौर गेआ, उत्थै मेरे भ्राऽ हे करनैल, उंʼदे कोल। ते जिसलै में एंट्री करन लगा, उत्थै दिक्खेआ में, उत्थै उʼनें चित्रकारी कीती दी। दुआजै पर, में, "कुʼन्नै कीती?" उʼनें नांऽ लेआ जी उʼनें। में, "ओह् कुʼन?" "एह् इत्थै सर्वेंट क्वार्टर च रौंह्दे न।" में, "अच्छा।" उʼनेंगी शौक अपना, अपनी कल्चर। तुस केरल चली जाओ, यूपी चली जाओ, बंगाल चली जाओ, उʼनें कोई ना कोई ढंग अपनाई लेदा। हून ओह् आखन, "भई, साढ़े जिʼयां पैह्ले घर होंदे हे जां कुल्लें च होंदे, उʼआं गै करचै।" नेईं, एह् करी सकदे न। एह् कोई तरीकाकार बदलने पौंदा ऐ। बस, बस। तरीकाकार। में एह् पुच्छना चाह्न्नी आं, सारे साहित्यकारें गल्ल कीती, तुसें बी बड़े उʼऐ जेह् जवाब दित्ते, तुस आपे एड्डे बड्डे साहित्यकार बी ओ। में तुसें सिंपल इक क्वेश्चन पुच्छना चाह्न्नी आं कि में कालेज च पढ़ाए दा ऐ और में दिखदी ही कि ग्रांऽ दियां बी कुड़ियां जेह्ड़ियां आंदियां हियां, अगर अस उʼनेंगी थोह्ड़ा जेहा अपने इत्थै कल्चर कन्नै जां तीज त्यहारें कन्नै जां उंʼदे क्वेश्चन पुच्छदे हे ते उʼनेंगी कुछ बी नेहा पता होंदा। एह् सिर्फ शैह्र दे बच्चें दी गल्ल निं ऐ। अज्ज दी नमीं पीढ़ी जेह्ड़ी ऐ ना, फोन गै निं छोड़दी ते एह् कुत्थै बौह्ना इʼनें? मिगी दस्सो कि किʼयां अस उʼनेंगी पॉपुलराइज, उंʼदे कन्नै अस किʼयां बच्चें गी एह् चीज़ां पाई सकने आं कि दिक्खो ओह् ना, मां प्यो संस्कार देन तां ना। पैह्ले मां प्यो डोगरी बोलन ना उंʼदे कन्नै। बोलन। ओह् इत्थै बी जेह्ड़े इंʼदे बच्चे होने, मिगी लगदा इंʼदे कन्नै हिंदी बोलदी होनी ऐ। एह् सारी गल्लां सारी। एह् अग्गें रौला बड़ा ऐ इस गल्ला दा। अस कंडैम बड़ा करने आं। अस छड़ा बच्चे दी कोशिश जाने आं, अपना कसूर नेईं मन्नना। दूआ एह् कि मां प्यो जेह्ड़े न, में तुसें सनाना केह् तकलीफ ऐ कुसै गी। में अगर मतलब पंजाबी, अंग्रेजी लिखी बी सकना, बोली बी सकना, हिंदी बी, ते डोगरी बी बोली सकना, लिखी सकना। और तकरीबन केई आखदे तुंʼदी ते इक्वल कमांड ऐ। एह् अंग्रेजी, हिंदी जां न्हाड़े पर, लेकिन में लिखना डोगरी च गै। इस गल्ला कि में अपनी मातरी भाशा दी अगर में निं लिखङ, अग्गें कुसै गी समझ आवा दी नेईं आवा दी। पर थुआढ़े लिखे दा, एह् थुआढ़ा इन्ना जेह्ड़ा साहित्य तुसें लिखेआ, ओह् अग्गें बच्चे डोगरे पढ़ङन गै नेईं, क्योंकि उʼनें डोगरी निं बोलनी, उʼनें डोगरी दियां कताबां दिक्खो ना, अस अगर अपना फर्ज पूरा करगे, होई सकदा कुसै दिन अस सुर्त बी करचै। आ रौला ते पाने आं सियासी तौर कन्नै, लेकिन सियासी तौर कन्नै जेह्ड़ा अस रौला पाने आं, ओह्दे कन्नै किश बना दा, ओह्दे कन्नै किश होआ दा? कक्ख निं। अस इʼयां बड़े डोगरे आं, अस डोगरे आं। केह् डोगरे आं अस? तुंʼदी ना भाशा अपनी ऐ, ना वेशभूषा ऐ, जी, ना खान पीन ऐ, बिल्कुल। ते तुस कैह्दे डोगरे? उʼऐ। हैं? तुसें धाम कदें, बड़ी बड़ियां चीजां बनदियां ब्याह कारजें च, कुसै जगह निं दिक्खेआ, कुसै ने मद्दरा बनाए दा, म्हानी बनाई दी ऐ ब्हारै पर, जां कुसै ने सुच्चियां, घ्यूर बगैरा, कुसै कुसै ने छड़े छड़े घ्यूर बनाए दे होन, बी लाड़े गी जूठे लगाने आस्तै। नेईं तां नेईं। एह् गल्ल ऐ, असेंगी जीवन दे हर खेतर च जेह्ड़े जेह्ड़े बी कोई अस कम्म करने आं, कार्य करने आं, जेह्ड़ा बी कोई संस्कार नभाने आं, उस च असेंगी डोगरापन, डोगरियत ओह् लब्भनी चाहिदी, जां ओह् डोगरियत जेह्ड़ी ऐ, ओह् उसी असें अंगीकार करियै उसी प्रोत्साहत करना चाहिदा, उसी असें अग्गें लेई जाना चाहिदा। तां जाइयै, नेईं तां एह् केह् छड़ी डोगरे, डोगरे, डोगरे। ते डोगरे आह्ली इक गल्ल बी निं। इक डोगरा थुआढ़े पिच्छे होर बी आवा दे न। अच्छा, एह्दे मारे तुंʼदा नमीं पौंद आस्तै कोई संदेश ऐ? हैं? नमीं पौंद आस्तै संदेश केह् ऐ? नमीं पौंद आस्तै मतलब जेह्की ना, संदेश केह् ऐ? केह् सनेहा? केह् संदेश देना? में उपदेशात्मक गल्लां घट्ट करना, में कुछ अमली गल्लां करना। नेईं, संदेश आखो। उपदेश नेईं आखो। उपदेश नेईं, संदेश आखो। कोई संदेश नेईं ऐ। दिक्खो ना, में आखा ना तुसें कि ओह् उपदेश बनी जंदा संदेश। में एह् जेह्ड़ा बच्चें दा साहित्य लिखेआ, होर बी जेह्ड़े लोक लिखदे ना, में उʼनेंगी आखना, "भई, जिʼयां मास्टर आखदे, झूठ मत बोलो।" ते आपूं झूठ बोला दे। ते मास्टर होना, तुसें एह् गल्ल निं करनी ऐ। इस गल्ला अʼऊं एह् गल्ल आखना कि उपदेश बनी जंदा, कि ओह् उपदेश जेह्ड़ा ऐ, ओह् काल्पनिक गल्ल बनी जंदी। काल्पनिक गल्ल नेईं। अज्ज जमाना जेह्ड़ा ऐ, ओह् बड़ा गै, हर गल्ल दा तत्थ तुपदा। ओह् तत्थ जेह्ड़ा ऐ, ओह् पैह्लें तुपदा। अगर लाजक गै नेईं कुसै गल्ला च, तत्थ गै नेईं कुसै गल्ला च, तो ओह् जेह्ड़ा ऐ, ओह् साइंटिफिक सोच ऐ अज्ज। एटीट्यूड, एप्टीट्यूड साइंटिफिक होई गेदा। ते तुस जागतें जिʼयां करना, जां स्याने बी, हून जेह्ड़े बुड्ढे तुत्त थोह्ड़े पढ़दे मेरे कोला, जेह्ड़े अपने आप गी स्याने समझी अग्गें गै। हां, असें बी इक गल्ल जरूर रक्खनी चाहिदी कि जेह्ड़ी अच्छी गल्ल ऐ, उसी अपनाना चाहिदा। जी, जी। और हर गल्ल गी अपनाने कोला पैह्लें ओह्दा संज्ञान लेइयै, ओह्दे उप्पर पूरा मंथन करियै, हैं, फिर उसी अपनाना चाहिदा, नेईं तां इʼयां असें नेईं अपनाना चाहिदा। थुआढ़े जेह्ड़े प्रयास न रुट्ट राड़ें दे प्रति, साहित्य दी गल्ल नेईं करै दा में, एह् प्रयास जेह्ड़े न, इʼनें असर बनाया ऐ। और ओह्दी मसाल एह् ऐ कि अज्ज असी थुआढ़े कोल आए आं और रुट्ट राड़े उप्पर गल्ल करने आं और थुआढ़े तजर्बे जेह्ड़े न, उʼनेंगी सुने करने आं। और एह् असर बनेआ, एह् असर बने दा ऐ और एह् असर अग्गें बी बनना ऐ। और थुआढ़ा जेह्ड़ा योगदान ऐ इस भेठा, रुट्ट राड़ें दी भेठा, एह् इक बाकमाल ऐ। सराहनीय ऐ, बाकमाल ऐ। और ओह्दे बास्तै थुआढ़ा धन्नवाद करन असीं आए आं, आशीर्वाद लैन ते आए आं। ते असीं भगवान अग्गें एह् प्रार्थना करने आं कि भगवान तुसेंगी लंबी आयु देऐ और तुसी इस तरीके कन्नै नेतृत्व जेह्ड़ा ऐ करदे रौह्गेओ और लोकें गी, होर लोकें गी रुट्ट राड़ें कन्नै जोड़दे रौह्गेओ, डोगरी साहित्य कन्नै जोड़दे रौह्गेओ, डोगरी परंपराएं कन्नै जोड़दे रौह्गेओ। ते तुसेंगी थुआढ़ा बड़ा-बड़ा धन्नवाद। धन्नवाद करना। ओह् सभी डोगरी संस्था दा। जेह्ड़ा थुआढ़ा मैसेज ऐ, जरूर एह्दा असर जरूर होगा, सिर्फ दिक्खो, में पैह्लें एह् गल्ल आखना कि मिगी केह् ना, ओह् आखदे ना केह् ना, फूल की पत्ती से कट सकता है हीरे का जिगर। मर्दे नादां पर कलामे नज़्मो नाज़ुक होए असर। एह् भरतरी दा ऐ। इकबाल ने इसी कोट कीते दा उर्दू च। दूए शब्दें च एह् गल्ल उʼनें आखे दा कि क्या बने बात जहां बात बनाए ना बने। نکتہ چیں ہے غمِ دل۔ एह् देश दा राड़ा। देश दी खुशहाली ताईं। एह् एह् तम्मू राड़ा बड्डे दा। गम राड़ा, तम्मू राड़ा। तम्मू। एह् बड्डे दा, मतलब, जेह्ड़ा प्यो होंदा बच्चे दा। हां, बड्डे दा, बड्डे दा। बड्डे दा दादा होया, प्यो मुखिया, मुखिया होई गेआ। हां, घरै दे बड्डें दा। बड्डे दा। एह् मां दी होंदी धर्म खूह्ई। एह् धर्म खूह्ई। धर्म खूह्ई। हां, धर्म खूह्ई। ते कुदा होआ एह्? एह् मां दा। मां दा, मां दा, मां दे धर्म खूह्ई। परिवार च। ठीक ऐ, ठीक ऐ। हैं? एह् बच्चे दा। एह् बच्चे दा। बच्चे दा। बच्चे दी, मतलब, खुशी वास्तै। हां, एह् बच्चे दे प्यो दा। अच्छा। यानी कि दादा, प्यो, एह् बच्चे दा, एह् बच्चे दे माता दा, एह् बच्चे दे पिता दा। एह् देश दा ते एह् घर दे बड्डे दा। दादा होई गेआ जां कोई होर। तम्मारा होना, तम्मारा। अच्छा, अच्छा, बड़ा अच्छा। मतलब, ओह् उंʼदी खुशहाली वास्तै। खुशहाली वास्तै, देश दी बी खुशहाली वास्तै। ते देश बिच ही एह् केह् रढ़दा, केह् नेईं रढ़दा, जिमींदारें वास्तै बी। जिमींदार दिक्खियै एह् फसल रांह्दे ते एह् फसल शैल। मतलब, एह् बजुर्गें ने बी जोड़दा, देश कन्नै बी जोड़दा, बच्चें कन्नै बी जोड़दा, मां-प्यो कन्नै बी जोड़दा, सारें जिमींदारी ने बी जोड़दा, सारें गी किट्ठा करदा। बड़ा अच्छा। बड़ा अच्छा लग्गेआ।